Rimchaksoa sakantikon changsatai, ia angni Mangsam vlog channel-ona ripengrang, da·alde na·simangna daba changsatai video-ko ra·bataiengjok. Ia mi a·palona rimchaksoa, ia chingni apani a·baona. Mo, ripengrang, da·alde mamungko video-de ra·baja. Ayo, ameba. Mamung video content-de dongja indiba video tarina de, video tariani miksongan ian ong·gen. Mi ratgenmo. Da·alde mi ratgen aro da·alde angaba be·enrangni suk ong·jaengachimmo. Mijalonin sakamenga, sku sa·dikenga, jomenga. Sku miksila, re·bana sikjachim indiba mai dakkugen, gipao kam ka·na nangani gimin re·bahaijok. Indigimin re·ban baksanaba da·alde manderangko nike kusi ong·aijokmo. Maini giminba moso saksa komiti ma·gipa re·baa aro uni ma·jongtang, jekon agana angni babanide nogipa aro saksa abigipa kam dakne. Dimo aro didi ong re·bagen aro sabarang re·baenga, da·alde sakdok saksnide ong·gen mo. Uni gimin da·alde anga an·tangba mande jilma baksa mi ratkana bilongen da·alde sakaming ong·gipa on·tisa energy man·a dakaijokmo. Maina a·bako nikon a·bara bang·kuenga mi ratna ne. Bang·kuenga, uni gimin bang·ani giminsa mande dongjaeming bilongen duk ong·engachim, basakon rate matchotgen, basakon mai dake ni. Indiba da·ode mande re·baeming kusi ong·a, mikkang antide man·aigenok, mikkang anti man·eming. Mijal anga mosana call ka·achim. Mosa saksa komitina call ka·o mi ratnade man·jokni aganengamo. Mi ratnade man·jokna, indigimin sombarni saloni re·babo. Chingni ino apsan ratna. Nang·chiba mi rikai kae on·gen, anga muti kae on·gen ine aganachimro. Diba ka·dingesa dongaia. Aro jemon saksa komitini video-ko na·simang, angaba chanchiachim first-ode bini video-ra. Madigi, wow. Ye, nisa English katha aganengamo. Temung biara on ka·anane, sabarang ma·sijanaba donga. Ia audio jekon agane vocal-ko change ka·na man·a. Da·ode bini ino saba English-chi nina skang ong·ode English-chi voice-ko change ka·e nibo, ku·rangko change ka·na man·a English-chi. Diming nina gita man·aigen. Anga an·tangde ma·sijaeming bikora bai bai dake comment-o janapatamo. Ani ripengrang, hai, jol jol. Mani, mama Simon-ni. Simon ba jekon aganode Jisuni Pitor Simon, sininggipani mi a·bakoba nibo. Tokpile mi olgrupjok, chu·jok. Akin gataibo. Ore, andike ong·jachimkon. Dama dokatbo. Ya, ayo ayo singarni get gital. Kuri angni kujari angni bang da suni ni ba hajok. Sokbarimjok. Aiya, ning·a da·alde. Ia mani gasua, ia mani gasugipa sokbaa da·alde. Ka dengan cuma ni. Ka dengan cuma aja na. Ia rel gari sala. Ya, mama kebong ni nokche kini buki ba tuke. De, rel gari otat punai. Aeroplane wa. Jane la kata ma·sia kena. Sala dingga. Tup, tup, tup. Bangsi sikna man·a. Ai, matchotjok na·songde. Matchotjok ai. Matchotjok. Ai, narikengna man·ani. Ja·sirikeng ba mandena. Ai, an·cha, is, bajal re·na gita taria, siri bana nanga da, ai. Ga·suri tarie re·baengaia, nichi. Mi ratna re·bao manderang. Handike longpen gane chola ga·su, ga·su silna sila gane. Ani ripengrang da·ala baita sakkuchi, saksa, sakgni, saksa, sakgni, sakgittam, sakbri, sakbonga, sakdok, angkora sakchet, saksni, saksku, sakchikingrang ga·genkon. Tarkale. Ning·chi dong baba. Satna jok. Sisa angni namchik. Angba da·ale ba·ra ka·na gnang. Ba·ra donangachimro mijal dan ringjanga da·o rupanchi susi. A·bani dal·gipa ian a·ba malik changchong dake dongenga. Tasi nikgipachim, iako matchote da·ode 10 baji ong·na batjokkon ong·a, jokko neng·takia. Ia gok magok, gok madim donga aroba chipio. Mubara baja. Mugo changjok te. Sprite. Is, bela sakon suksuk ringgagal bongjok ia. Matchot gagaljok. Ayo. Da·o ianoni. Cha. Na. Noktopa ba jamdan nikatkuna. Tasio daga tarie mi salsrok eming jak mati ra·jok. Mari kugen kucha. Ringa higo. Tasi ianiko matchota. Da·o rangsara jol jol chini ra·jolenga. Da·al iako matchotode knal ianoni. Au, cha·na. Adang genok. Mai dake asongenga na. Jakrang dake asongenga. Mai be·en. Angnaba donbode. Mijal isede mi a·baniko na·tok pang. Iman angana. Kobi, mula. Aro na·tok tematu, na·tok kopa. Aro mula bajia. Aro mi·a mesengmung. Kosu bijakmung. Nia, mania. Oh, ia de kobi ade. Mani gasujok. Kosu bijak angko nibo, angade kosu bijak chok. Acha. Wah, da·alde nibo. Bijakan bijak gasujok. Babu maiko cha·gen, maiko cha·gen. Wak be·en, wak be·en. Ning·ani kri. Mande bang·osa suk ong·a da·nang. Bijakba, mande bang·ode. Angna berta. Uff. Angko ai. Chibra chakko chira na otoka. Kubule chakko chokko gani. Na·tik cha·na man·ja bia. Is, sorbonas. Ai, nat. Nibo jaksan cha·jaenga angni namchikko nibo. Aro chawariba bada ko je manna. Aiya, tasi uni okkri amjana cha, na·songna video mesokkuja, chakon cha, chakon cha dakeming. Da·o bon·na guttu mesokatenga. Ida na·tok, chane koi, na·tokni minga koi. Koi means ia a·palo, a·paniko man·a ia bu·su donggipa na·tok. Adingrangba malna man·a ia bising riking ia maiba bu·su donga. Bisini matpru, matpru bigil gita dakka. Mi cha·e ringtoke da grang nam tokengjok ia.